लाजे सिम्बुङ केदोमा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। लायो लासोतले चिबुबा कन लक फेक्खेओ, तिङदिङ नाइनारा मिक्सुनले सुत्तुबा कन लक फेक्खेओ। सेसे साङसाङ इत्छिङ साम केबोबा हेने, निसामलेन सेमि केहामा निसाम ताङमा पोखेओ खेने। लाजे सिम्बुङ केदोमा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। सिक्कुम निङवा केओपा मेन्छाम साहा, सिङसिङ येक्ये केल्लपना मेन्छाम साहा, सिवादिङ खाहुन केयुक्मा सिक्कुम ताङमा पोखेओ खेने। ससि मुन्धुम केयुक्मा ससि मुन्धुम ताङमा पोखेओ खेने। लाजे सिम्बुङ केदोमा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। मेलेरु आइन तान्दिक आबाङे साम्यो साक्थिम हातिकमा। मेलेरु आइन तान्दिक आबाङे मापान छेक्वा पामा। माबेक इते आनि साम्यो साक्थिमहा। आबाङे साम्यो साक्थिम केदिकमा हेने, मुइङगुम अङसिमाङ पोखेओ खेने। लाजे सिम्बुङ केदोमा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। नाहेन मिक्तुवा मेयाक्तुसाङ वइरे आनिरेन, एमा मेगोतुसाङ लाजे सिम्बुङ वइरे आनिरेन। ताफेम्बा सिया माया सुगुत फङबात मेबुखुसिसाङ आफालाङ मेन्जोमनाबा चोत्लुङ ताङमा पोखेओ खेने। ताफेम्बा नाहेन मिक्सुन केमा मुक्साम ताङमा पोखेओ खेने। लाजे सिम्बुङ केदोबा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। काइ सोदोक मेन्निसुन अखेलबा नालिगेन थाङबेन सिसागेन मेन्छिनहारे थक्सा पुसानु तङदङ पोङ आइते। इक्सा खाम्बेक नि मा इते, नावा चइत मामा इते। इक्सा खाम्बेक नावा चइत केदकमा हेने, तागेरा नियोमा पोखेओ खेने। लाजे सिम्बुङ केदोमा हेने, खाओत्साम पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने। इक्सादिङ खाम्बेक खेमसिङ केयामा खेमसिङ ताङमा पोखेओ खेने।